Gvray svng mòngkà svng tá nø nònggùn èlushìnøng we vnvmchvngrì shvngbe svng pà mvrà. Dèni nø lòngzà pè Yesu Kristu svng noqngø̀m tø̀ngnø kaq vp tvle we boy angni íe. Rø vdu we Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 22 kèní 40 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvmchvng ma. Dèni nø lòngzà pè Yesu Kristu kaq svng angpè angmè í we Yosep nvng Mari taqkèní noqngø̀m tø̀ngnø kaq vp tvle we boy angni íe. Wewa mvtaq dèni nø Holy Church Hub cv̀mrérìò boy angni gø íe. Cv̀mrérìò vlún vkv́ngrì svng zi we, cv̀mrérì kaq svng roqgar we boy angni gø íe. Vkàngpè Yesu Kristu cv́ngzàcè shvléshì nø rvgaq tø̀m taqø gàrdaqà we rvtø̀ lv̀ngcha taq Yuda dvcìrì nø angmaqò ni vrv̀m lvpat cúnshì we tvrà taq ring vpǿ dø dvshan dvshérshì nø angmaqò darì mvcvt gvmla tóng dvrárì svng gø dvdvm taq sórí cv́n dvgøm nø cúnshì yà ngì we íe. Tóng dvrá mvme svng cv́n dvgø mò weí Gvray nvng gø ní tvp dø tà svng tàle vzø̀m vzvp we, wewa mvtaq shóngnøt dvkv́mkàrì svng gø chaqdvp cv́n dvgøm nø dvtv̄n we dangrì gø íe. Vrá nø Gvrayò shóngnøt dvrárì svng vrá vtv́n we taq nv̀mlat nv̀mpv́ng í we angò kà svng kv́m nø vtoshì we taq vgō vngømshì nø vtoshì we wa mø̀í dø vjàng laqyà rì taqkèní gø vrvngshì we lvpat svng chaqdvp dvtv̄n nø shvkse wáshì taq sórí cúnshì we dang gø íe. Vpǿì we nv̀mchv̀ng ma. Vkàngpè Yesu nø dvkv́mkà dvrá nvng tóng dvrárìò angké pè gø íe. Wervt shvrúngshú pè Simeun angí ni ang nø móng døngtángò gá lòng íe wa nø shvring yà ngà we svng Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 22 kèní 40 ciq vdùng taq shá lúnshìe. Welòng gá lòng í nø zǿngdø vdùng taq a lì we vsvng bv̀n dvcìrì shvngbe svng jutchv́ng pè íe. Jutchv́ng weò ìshøt ègv̀n nø Gvray Gvsvng vdùng taqø nøngmaq vsvng bv̀n dvcìrì shvngbe nø tiqnøt tiq mvyùng wáshì nø v̄llv́m cúnshìlv́m dvpvt íe. Akvt dø í we mòngzø̀r we lvpat svng nøngmaqí vtō lúnlv́m rvt nøngmaq nø Gvray angcè pè Vkàngpè Yesu angí shø̀n yà ngà we mòngkà, dvkv́mkà, dvrárì, tvnùng yà ngà we bv̀nlì rì angí ni dvzv́r 12 pè shv̀rshú vgō bìtè mvdv̀m vrv̄ng yà ngà we shvngø̀mré vdùng taqø Yesu lv̄mboqrì dø kv́mnøt, shóngnøt, cipshìnøt, vzaqshìnøt, vlǿmshìnøt ni cv́n dvgøm nø tvnùng taq sórí shvbúng shvmvtshì nø cúnshì lúnlv́m, kv́mnøt nònggùn lushì lúnlv́m nø gvzaq vchvk we íe. Vrá nø dèni nø lòngzà pè Yesu Kristu kaq svng noqngø̀m tø̀ngnø taq vp tvle we boy angni í dø tiqdvchá shvngø̀mré vdùng Holy Church Hub nøngmaqò cv̀mrérì kaq svng gø vpǿ shvring nø vjú røtna we angni gø íe. Wakà svng gø dvshat nø nònggùn zi mìe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀r rùng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà